Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Saoba namnikenchim ong·ode like aro subscribe-rang ka·e on·atpachina na·simang sakantikon mol·molatenga. Ia angni chonbegipa channel-onaba na·simangba dakchakatpabo. Da·alde angade kam ka·enga, bario sa gue ge·enga. Maiko agangen. Kam ka·e cha·gipade, kam ka·e cha·na gita nangaia. Maiko dakgen. Kangal mande de mo. Ambino bura pension-na dake angaba. Ambino bura ong·joko, angni kam ka·na man·jajoko, gue pale cha·na man·o ara nampa ni ming gue ge·engachim. Ao gangguan bilonga. Maiko agangen. Ao na·simangna angni gue ge·giminrangko mesokatgen. Mijarango ge·gipakode tangengachim. Sapaurang ratjok. Ao maiko dakgen mo. Sapaurangba dakpile nisia. Mandeni tariakoba mo. Mandeni cha·na tariakode buringni jonturangba miknia. Mijarang ge·gipaba tangde tangenga, siade sikujachim. Ina sal rakjoko maiko ong·gen. Ja·manosa ma·siaignok mo. Ao ganggu bilonga. Atam ong·jok, walba walangna dakengjok. Donaba dontoaignok. Angade kam ka·ode bidi taringgilei. Amende numen man·gija sinawa. Oi sala. Oh, na·simangde kam ka·jengnaba donga. Angade bilongen kosto dake janggi tangna nangaia. Kamrang biji ong·simaia. Barirang ong·na nanga. A·palrang suna gita nanga. Maiko dakgen. Guerang ge·na gita nanga. Salba napangjok. Donaba dontoaignok da·alde. Ao salgipin ka·taiaignok ripengrang. Namnikenchim ong·ode ia chonbegipa channel-ona dakchakatpabo. Indide, mitela sakantikon. De, bye bye. Changgipin re·bataiaignok mo ripengrang.